Oke, imi di'ak ka lae? Di'ak. Stabil, stabil. Bisa human. Ha'u mós stabil. Stabil mak agora ita hasoru malu ne'e ka lae. Afinál imi-nia be estúdiu ne'e ita besik malu hela ka lae? Ya, rawat hela. Só ke imi tama uitoan ba laran ka lae. Hanesan imi-nia estúdiu ne'e iha hanesan ami-nian ka lae, hanesan iha uma laran ka, ou iha fatin ketak ida besik iha uma ida ka, hanesan? Iha ne'ebá be, ami-nia fatin ne'e kan rai-luan ida to. Iha ne'ebá ul kontainer. Ah, ne'e mak ami halo sai fali estúdiu. Estúdiu ida. Ya. Tanbasá kontainer lulik? Tanba kontainer lulik ne'e hanesan ami bá-bá yang bulka uma knua to. Tanba estúdiu nia modelu kan kontainer, ami halo kontainer. Tanba hanesan kontainer lulik ya. Tanba hanesan ami adora nia. Nia kan sakral. Ah, hanesan uma knua ba ami. Oke, oke. Ah, matak malirin. So, over matak na malirin. Ah, over na ami kria ne'e husi tu nia tatu. Oke, berarti letra ida mak kria ne'e sagrada, oh. Ya. Terlalu. Jadi ke bahas letra lah ya. Ya, ya. Hanesan, imi-nia atividade saida? Stabil. Atividade agora eskola, sibuk halo múzika ou servisu? Ha'u sei eskola. Eskola. Ya. Manu? Ha'u foin mak akaba. Ya, foin remata. Ne'ebé, ya, kesibukan ruma? Ya, servisu mak servisu. Servisu mas halo múzika de'it. Selain husi múzika, seluk ya. Oke, ha'u rona ita dada uitoan Manu, hanesan mós produser imi na'in-rua tu ka? Sin, sin. Oke, produser, bele konta uitoan imi-nia istória? Hanesan ha'u, ha'u-nia ezisténsia produser ne'e hanesan SD kelas 5. SD kelas 5? Kelas 5. Wow. SD kelas 5, ha'u-nia maun nia eskola iha liur to. Entaun depois nia eskola remata, nia mai lori aplikasaun. Fó ha'u koñese, sala tina hanesan game. Pas sira ne'ebá, sira eskola sei uza halo hanesan. Pas tina sira uza ba halo ten tamsa. Mai nia fó aplikasaun ne'e, hanesan play ba, haree nia project la'o, eh, kapás ne'e. Entaun husi ne'e hanesan penasaran. Tertarik. Ah, atu bá, apa, sira? YouTube. YouTube, buka tu FL Studio ne'e sira. Entaun FL Studio ne'e hanesan iha ne'ebá hanesan bele halo múzika sira. Entaun ne'ebá era momentu ne'ebá ne'e iha DJ Marshmello, Alan Walker sira ne'ebá. Entaun ha'u gosta ne'e, entaun husu Alan Walker, Marshmello sira halo múzika sira. Ah, sudah Husi aplikasi ne'e. Ah. Entaun husi ne'e entaun ha'u kursu tiha. Kursu uluk piano, pa bele hanesan hatene nia keys sira, nia chord, kunci. Husi ne'e ha'u hatene ona, entaun nia basic ha'u komprende ona, entaun ha'u bá fali nia software. Software hotu tiha, ha'u-nia múzika primeiru ha'u fó sai iha 2018. Hanesan ha'u remix de'it, ha'u remix múzika kultura Kole Lemai. Depois ida-ne'e, ha'u só kanta, ha'u foin halo. Produz múzika? Ya, sin. Di 2020, 21 sira ne'e, 21 múzika komesa sai ona, ne'e Chuva. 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 Entaun konta loos hanesan, selama ne'e Manu hanesan produser, ah, produser imi-nia múzika. Sin. Só Manu foin kanta loloos ne'e iha 2021. 21. Oke. Kalau Manu fali? Ha'u aprende fali husi kolega Jange. Oh, aprende tutan fali de'it. Oke. Mas aplikasi ne'e iha ha'u player ten, só ke mood la mai tu. Oh, jadi Terus la kayak hatene tan. aplikasi Manu iha uluk ke Jange? Lah, ha'u iha 2019. Oke, só ke hanesan vontade atu, hanesan ema atu dorong ona lah ya, ema atu dudu lah ya. Depois? Ah, ya halo ha'u tertarik hanesan. Ha'u mós nauk matenek husi nia. Eh, buat maun-alin ne'e tenke fó esperiénsia ba malu galera, fó matenek ba malu. Hanesan, lebih. agora aprende lumayan sih. Lumayan, maksudnya lumayan. Agora imi-nia múzika, imi-nia produs ne'e la'ós lumayan dah, luar biasa. Tebes imi-nia múzika mesak kapás-kapás de'it. Thank you. Obrigado. Ah, penasaran uitoan, eh. Imi-nia, imi rua sira bale nada ne'e, imi rua maun-alin ou kolega ransu, eh. Tanba imi rua nia be project ne'e kuaze imi rua kanta hamutuk hela to. Oin sana santa? Nah, ida-ne'e ha'u atu patete fim, ha'u atu terus husu ne'e. Akses ne'e, iha momentu ne'ebá, se la sala, 2020 ne'e. Entaun, iha ne'ebá hanesan kolega Lopes, Nelo Garcia Lopes. Terus produs tu. Entaun, ha'u bá halimar ema Leo, iha Lopes nia. Bá ne'ebá entaun be sala, kolega Lopes hanesan ne'e. Entaun be nia telefone bá la tuma entaun halimar para ami sei koñese malu. Entaun ne'ebá ami rua bá la, foin koñese malu iha 2020 ne'e, ami rua foin koñese malu bá. Entaun mai ami rua hatene bá la. Bá la ke ema Leo, ha'u Bikeke Bokau. Oke, intinya la koñese malu sama sekali. Ah, ne'e fe. Pas ne'ebá, bá la tuma ami rua kali mantia. Oi, ha'u Dilson, nah, Dilson, langsung bá la. Oke. Bá la depois, ne'e depois te se vai. Oke, lanjut. Dilson, oi, ha'u Jange, bro. Terus ne'e kole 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 tiha. Nia tuur nia skill nia gitar ne'e. Nia dehan karik atu kapás kele. Atu nia tuur hanesan, eh, kapás loos ona. Entaun amró koñese malu, foin minutu, oras ida laran ne'e, amró halo tiha lagu Chuva ne'e. Iha 2020 ne'e? Ah. Ami post iha 21. 21. 22. 22, 22. 22. Múzika ne'e, ya, Antes tiha ona. Tiha ona. Ah, langsung turun langsung Feto Úniku ba keras, tebes ba, tutan-tutan, ne'e lagu ne'e prepara ba, ami hein suesa-suesa de'it. Oh, jadi kayak lagu ne'e antes imró hasoru malu foin pertama kali, múzika ne'e iha antes tiha ona. Ya, tiha ona. Ne'e mak hanesan, haree, oi, nia toka gitar maka'as, oi. Entaun langsung nia tuur nia skill hanesan, haree nia, nia hanesan pas dulu nia hanesan. Entaun halo beat ne'e ba, nia koko ense. Langsung ense, nia take vokál, sai múzika ida sai ona. Entaun ami halo tiha, samsira post right lai. Entaun ami halo tan Feto Úniku tan. Ne'e foin oras ida laran, amró kria tiha Chuva ne'e. Chuva ne'e. Chuva ne'e hotu. Pas aban fali, aduh. Kan pas, outro halo tu gitar kan. Hanesan amró koko halo, hanesan pas, halo langsung, halo tiha beat, nia koko gitar. Hanesan kona-kona fali hanesan. Kaben, intinya imró nia karakter ne'e kaben lah. Ah, hanesan lalais loos, la fasil. Hanesan difisil loos, maksudnya mai langsung fasil-fasil. Entaun ne'e hotu tiha ba, ne'e hotu tiha, entaun depois múzika rua ne'e sai tiha ona, entaun komesa hanesan amró fó sai Chuva ne'e kami sunta. So, Kayaknya be, múzika primeiru ne'e Chuva mak iha uluk. Imró hakerek uluk Chuva. Sin, Chuva. Só ke imró fó sai uluk Feto Úniku ne'e, Lah, ya, Chuva uluk. Ne'e ka? Oh, ah, mak kurang update ya. Sorry, sorry, sorry. Ah, Chuva. Depois. Chuva uluk tiha. Kan álbum, amró halo istória husi udan. Entaun primeiru mak Chuva, udan ne'e. Depois husi udan nia toba, entaun iha múzika Toba. Depois nia toba tiha nia mehi, iha mós múzika Mehi. Entaun depois tiha nia mehi, nia mehi kona Feto Úniku ne'e, keren kempa. Depois Feto Úniku tutan-tutan, só ke fan post na Feto Úniku, Chuva, entaun restu suruk sai lah. Ha, ne'e Mehi ne'e. Oh, intinya kayak gini istória lah ya. Ah, só ke rua ne'e hanesan ema gosta barak, fó sai tiha ona mós, sei tutan-tutan, sei, nia istória kontinua sei. Entaun Feto Úniku nia viral tiha. Entaun Feto Úniku viral, ami halo tiha nia part. Ah, ne'e Feto Úniku, depois ne'e kedua Feto Úniku part rua mak Tebes Tasi Mota ne'e. Ah, depois nia simu tiha nia, nia parte ke sai lori ba igreja kazamentu ne'e. Oke. Jadi ini hanya part-part. Oh, part. Oke. Suva ne'e istória ne'e ketak, Feto Niku ne'e tanba nia viral tiha, entaun ami halo fali nia part ketak tiha fali satu, dua, tiga, ne'e to'o tiga de'it. Pero sá imi la post mehi ka? Suva tiha depois mehi ka? Sá imi tenke langsung Feto Niku ida ne'e? Ne'e maksudnya, ami rua halo tiha Suva, depois halo tiha Feto Niku. Tutan-tutan tiha depois sa Suva post tiha Feto Niku hanesan, aten, atau satu salima re. Aha. Apa ndak sang TikTok? Wih. Rame. Atau, terus apa, ami rua? Bom, ih. Rua ne'e tiha ona. Soe tiha ona, soe tiha ona. Soe tiha depois ida, múzika rua ne'e dehan kanek hein lai, ke outro fokus tu Feto Niku, apa, Viral loos. Ya, ne'e mak, ne'e mak nia kontinua hanesan ida Tasi Mota ne'e. To'o ha'u-nia laen mós be edit ami rua nia vídeo kazamentu, foto kazamentu. Komen. Komen ka? Iha Instagram. Instagram ne'e. Oh, oke. Kapás loos. Maksudnya, foin múzika sai, ema uza langsung kazamentu, mana sih uza pertama? Ne'e ka? Uza pertama. Iya. To'o ha'u-nia laen dansa. Kapás. Lagu ne'e mak sai antes karik ami rua nia dansa primeiru ne'e uza ita-boot nia lagu. Mas loos, ema seluk kanta. Ha'u undang ita-boot ne'e ba kanta. Komu ha'u kaben hotu tiha, ha'u kaben 2023 ne'e toh? Iya. Iha Maiu ne'e. Ha'u kaben hotu tiha, foin nia múzika sai. Kayaknya liu tiha semana rua, tolu sira, sampai nia múzika sai. Entaun ne'e ikus tenke kaben. Ini ya, ikus, cerita ne'e. Nia tenke kaben tanba sa, fans sa, ai. Uma perempuan satu-satunya. Feto Niku tiha depois nia simu Tasi Mota tebes tiha, ikus kazamentu, luar biasa ne'e. Oh, ne'e mak ida be kazamentu? Ne'e silok sada. Silok sada. Pernah ini trailer dah, utai TikTok kan? Iya. Silok, silok, silok. Iya, entaun rona manian kari. Entaun agora ami hein husik, agora kan ida Tasi Mota sei lagi ne'e la to'o, husik tiha lai. Fó tempu ne'e. Husik lai, husik. Ami halo modelas ne'e sa. Tadi istilah, husik lai, ema rona tiha lai. Masalah ya ambisaun hanesan ami halo tanba ami gosta de'it. Se ami kan tahu lah, ya komentar ba, imi gosta ka la, imi hakarak kontinua atau ami hetan komentar ba, harus kontinua tanba ami halo. Hanesan ami halo ba sira, kan sira gosta. Manu, kanta hotu ka la? Ha'u mós kanta. Produser kanta hotu. Iya. Kanta iha múzika, ya, agora sai mai ne'e ka, ou? Lah, ha'u múzika iha tiha ona. Kanta mesak? Iya. Uluk ha'u tama iha mundu rap, só ke maksudnya ha'u koko buka nia genre toh. Troka tiha. Ba fali genre seluk. Seluk. Sira fali. Ne'e ba be. Sá? R&B, blues. Ya, blues. Blues, sira-ne'e, slow, R&B, ya. Mais ou menus slow, hanesan sira-ne'e. Ó troka genre, hanesan ó sente, hanesan ita ko'alia karik dehan, iha dunia múzika dehan, kaben ho ó ka? Hanesan genre ne'e. Ya, kayaknya kaben. Sente. Sente kona. Ya. As kona duni. Kona duni? Ya. Oke. Hetan tiha. Hetan tiha kolega Jange ne'e hanesan. Ha'u rona hanesan, ha'u koko kanta to'ok hanesan, rasta lian sira-ne'e. Rema hanesan. Han fali. Han fali. Ya, musik ida foun ne'e, maksudnya troka tiha genre ne'e, ne'e mak Ha'u Boot Ona ne'e. Kanta kona-ba. Kona-ba abortu. Sai tiha ona? Sai tiha ona. Liga? Ya. Bele fó to'ok nia ref to'ok, keta ha'u rona mas ha'u la. Story real. Atur video ba. Ai, pakata. Entaun kanta de'it, maksudnya liu de'it sa. Abortu. Abortu maksudnya sa. Istória sa nia konta sa. Story real. Sa la istória sa ema inan ida. Derrepente. Lakohi nia prezensa. La, não, não, não. Maksudnya sa nia toba hela, derrepente labarik ki'ikoan ida mai. Sa fanun, ama ha'u boot ona. Ne'e komprende. Imi keta fó filozofia de'it, mas la, inti maksudnya, kan sa. Intinya sa. Intinya oan toh. Ita abortu tiha ona. Oke. Nia be klamar ne'e mai. Intinya kalau nia moris, nia boot hanesan ne'e la. La, la, la. Maksudnya, nia klamar mai ne'e. Nia klamar boot ona. Ama ha'u boot ona, nia klamar maksudnya. Labarik kan la iha ona, tanba abortu tiha ona. Depois nia klamar mai yang sa fanun, ama ha'u boot ona. Oh, Manu mak kanta? Ya. Manu mesak de'it ka? Ha'u mesak. Oke, kayaknya presiza rona de'it. Abortu. Ya, Ha'u Boot Ona. Judul Ha'u Boot Ona. Oh, Ha'u Boot Ona, abortu. Tanba labarik mai, nia klamar mai dehan ama ha'u boot ona. Oke. Iha Manu nia channel ka? Oh, Jange channel. Oh, Manu nia channel ketak. Ya. Loos mana, langsung hari ini video para komprende. Oke, oke, oke. Ami, ya, kontener lulik ne'e channel keta kotu. Ami kontener lulik la'ós grupu ida. Ya. Imi la'ós grupu, imi individuál. La'ós kru ida. La'ós kru, individuál. So ke ransu mak hamutuk. Ya. Oke. Ne'e sa grupu mak halo ami hamutuk de'it. Oke. Intinya la'ós kru. Ya, ne'e para ita bele maneja. Oke. Se ita grupu la'ós fali yang o servi fali ha'u la. Ya, ita grupu ne'e ke ita beda han. Ita masih tahan sana. Ya, la'ós. Sa halo sempat jadi la pasti la, liko lika. Sai tiha sa, liko halo sa, ne'e pedek at. Tanba ha'u gosta mak halo ne'e. Ya, ya. Pas se butuh batan, batan. Ya. Oh, intinya ita grupu hanesan o suporta ha'u la, o la'ós fali sa. Ya. Hanesan fali o hanesan servisu hamutuk para atu halo ha'u-nia susesu la, hanesan nanti o ajuda tiha ha'u-nia susesu, o ajuda fali nia susesu la. Hanesan la, ezemplu ki'ik ami halo. Mai entrevista to'o rua tuir. Sa, ba fali ne'e pikir para kompañia. Sira mós kanta hotu? Ya, ne'e kanta hotu. Balu piano, gitar, drum. Maibé sira bele kanta hotu? Bele hotu. Oke. Channel rasik mesti hotu kedas. Iha hotu kedas. Imi-nia channel sira ne'e mais ou menos kanta hotu ka, ou iha balun hanesan ba toka loos de'it ka? Imi-nia jaringan la di'ak. Ya, loos duni. Imi-nia jaringan la di'ak, depois ita rona. Tau meeting ne'e manu. Besi meeting ne'e besi hotu kedas ne'e. Eh, istru kapás loos. Thank you, thank you. Masa, wih, kuntura wih, kulit tan be? Oke, entaun imi iha ne'ebá kan la'ós, imi dehan la'ós kru, eh. Imi hanesan maun-alin ransu maka sa suporta malu ah. Iha ne'ebá ne'e, imi-nia iha kompañia dulu ne'e, imi mais ou menos, imi maun-alin hanesan na'in hira mak hamutuk. Imi barak iha ne'ebá ne'e, imi na'in hira la. 12 pessoas, karik. 12. 12 pessoas. 12 ne'e kanta hotu kedas ka? Ya, kanta hotu. Balun kanta, videographer, konta sa kompleta malu sa. Oke, jadi imi satu paket la ya. Imi satu paket. Oke. Tutuan sa ami halo, ami produs fali, sa ami halo. Jadi kayak osan la sai la. Osan sai, wahira sa, di karpes, ya mana be ajuda ami, sa ami mau istras. Nia mak halo ami video. Karpes sa, nia dikirim sa, ami rasik pas. Oke, imi patungan la. Patungan, patungan foin tuan. Oke. Maibé atu dehan kata malian vokál sira ne'e, imi-nia fatin hotu. Nah, berhasil. Oke. Ida tan, ha'u penasaran. Manu nia naran, ema biasa bolu Jange, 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 sa Jungle Juice ka, Jange nia naran, sa naran. Sa, Jange ha'u naran, uma nian mak Jange duni. Nah, o naran duni. Ya, naran mak duni. Nia mak hore Jange kan, naran nia kembar la ya to. Aha, naran unik la. Ah, nia to foti tene pas. Ema dehan, oh, Jange Timor ne'e mak o de'it. Ana tene mas, ba ha'u sente dah, naran dena. Ba ha'u, nia mak tau tene. Oke, oke. Naran uma duni. Tanba ne'e Jange ne'e be signifikadu ruma la. Tanba ha'u-nia pai mós dehan Jange ne'e sei foti husi naran India ne'e. Imi pernah lau ida le Jange ne'e. India. Maksudnya, ita tau iha Google, ita buka tau Jange ne'e India mós barkos. Oh, oke. Imi keturunan India ka? Iya, la keturunan. Tapi kita nak am kita nak. Ada rekod na mas. Kita nak rasa piro pernah. Alhamdulillah. Oke. Manu, tuku liu-liu manu naran sira? Naran Haso. Haso. Ya. Oke. Haso ema Xina ka? Ya, ya. La ya? Timor Suai. Oh, Timor Suai. Oh, Suai ne'e kuaze rata-rata mestisu de'it. Ne'e ka, entaun família lo. Mau mau ini kala. Sira Mendes ne'e. La ya? Tapi mestisu ne'e. Oke. Ita hakat ba pergunta seluk manu, imi-nia múzika sira ne'e. Oi, imi atu kuliah tan ne'e. Imi mak hakerek hotu imi-nia múzika sira ne'e? Mera, imi mak hakerek. Imi fó hanoin ba malu ka, manu mesak mak hakerek. Imi ko produsir hotu? Iya, sa kona-ba nia lirika, sa ami kompleta malu de'it, maksudnya sa. Halo hanesan, misalnya hanesan, ha'u kan to'o mane. To'o mane parte mane hakerek, mane nia hanesan hakerek nia. Hanesan beat la'o ona to. Hanesan mane hakerek sira mane sente, soe ba hanesan hakerek. Angkat ita-nia istória ami halo, la'o, maksudnya, nia jalur karik halo hanesan tiha. Depois mak imi korrije fali. Ah, korrije, di'ak, di'ak. Oke. Imi sira-ne'e soe hotu liafuan ba malu. Ajuda malu. Intinya imi dalam satu lagu ne'e, imi soe fó-hanoin ba malu lah. Konta se buat ne'ebé ami kria servisu hamutuk ho grupu. Wow, buat ne'e servisu hamutuk ne'e mak agora susesu demais. Maksudnya se ita, memang se kareta ya. Ini kan se mate tangan sekarang. Ida de'it dulu lah ba. So ita tu ba. Yeay, demais. Ami servisu model ne'e. Ho grupu ne'e. Oke, di'ak, di'ak. Hakarak husu took, imi-nia múzika agora viral loos to? Oinsá imi-nia sentimentu bainhira, imi-nia sentimentu nu'usá, oinsá públiku bele simu imi-nia múzika ho di'ak? Hanesan kontente, agradese. Tanba ami la espera ida, maksudnya hanesan, ami halo hanesan. Spontan. Ah, halimar de'it hanesan. Make for fun. Ah, maksudnya se ita halo tanba hanesan. Lae hanoin dehan, hanesan koleto. Buka oin. Ah, tanba halo la'ós ne'e ida, halo atu kanta lah, tanba ha'u produser lah. Ya ha'u produser de'it, ha'u la kanta ida, tanba hanesan koko de'it hanesan. Ah, ne'e hanesan derrepente hanesan ne'e, hanesan kontente, agradese, tanba hanesan sira simu, simu ami-nia obra ami halo, kontente hanesan. Mas balu hanesan, ya, simu hotu, sira ba, sira mai, Imi simu hotu. Simu hotu. Tanba hanesan, ami foti, ami hadi'a. Sira fó sira-nia sujestaun, sira-nia para ami hadi'a. Boa entaun, simu hotu hanesan. Ah, simu di'ak, maksudnya simu. Tanba ami iha faze aprende nian ne'ebé hanesan. Ya. Ya, hanesan ne'e. Tenke tuir nia prosesu lah ya. Ya. Hanesan bebé karik moris mai la langsung la'o. Sei dolar uluk. Sim. Depois foin la'o, karik. Oke, imi kan agora imi-nia lagu viral loos to. Imi hetan sponsor ruma ka lae bainhira atu halo videoclip ruma? No mós hanesan husu ami-nia agradese ba ami-nia sponsor sira mak hanesan Phone House, Tela Sport, no mós ami-nia xefe Mister Alan, ba pin sira. Ne'e de'it. Ne'ebé fó suporta. Ya, ami-nia sponsor. Suporta ami no ajuda ami tebes, sente Oke. Agradese tebes. Família sira. Família. Ya, ya, família. Família ne'e sempre ema númeru primeiru. Ami-nia kolega ne'ebé mak la'o hamutuk ami. Maun-alin sira-ne'e, ha'u atu husu ida, ha'u penasaran. Imi durante imi kria múzika ne'e, imi hakerek letra, imi instru-, sá? Beat. Imi beat sira-ne'e, ó terinspirasi husi artista boot ruma ka lae? Ó mai husi imi-nia karakter rasik duni? Iya, iya. Ha'u rona lagu 90-an ida. Ne'e sira uluk ne'e, tempu uluk ne'e ami gosta blues, jazz ne'e barak. Ah, ai, demais. Ah, ida-ne'e, foti fali nia referensi sini ba. Oke, jadi manu gosta rona lagu hanesan blues, blues hanesan, no? Depois ha'u refer ba Abito Gama, Tren Maun Senior, sira blues hotu ka lae? Maun Abito Gama hanesan, no? Ah, sira genre balu blues, terus balu, balu, sira mix hanesan, mix. Depois hanesan, ha'u rona genre hanesan, iha Timor hanesan, ha'u hakarak atu halo moris fali sá, maksudnya hanesan, tanba ha'u gosta loos to, depois hanesan nia kanta lirik loos, depois ita kanta ho ne'e, ita hanesan mak ita to'o sentimentu loos sá. Ya. Jadi, blues. Oke, jadi imi lebih halai liu ba blues lah ya. Ya. Manu sira mós blues hotu kedan. Agora ami komesa halo mudansa to mix to hanesan. Mix. Ba fali seluk. Mas la'ós dehan loos rap lah. Keta rap. Ami ne'e, kolega Mitu mak kanta rap, Mitu. Ne'ebé, ida-ne'ebé, formatak ya? Mian. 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 Bele rap itu enggak? Ya, kamera foto dia teh. Agora ami ba fali, ami halo múzika kultura hanesan ne'e. Oke. Kultura, ami la'ós domin de'it, hanesan múzika kultura, múzika hanesan kuandu moris abortu nia halo ne'e. Oke. Kuandu ami halo buat ne'e hanesan akontese. Ne'ebé akontese iha ami rai laran lah. La'ós domin de'it. Baru kira mini istória. Istória. Imi bele halo fali be múzika kona-ba profesora sira halo protesta ne'e. Bele lah. Agora lagi viral. Lagi viral, ne'e la tenda. Oke, oke. Ne'e lagi ke kuliah, lagi tanaro kan. Ya. Oke, ita-nia pergunta ikus, ada pergunta ikus, ya, dois mil e, agora é fevereiro to? Imi-nia múzika ya 2024 nian ne'e atu sai iha ka lae? Sai tiha ona. Ah, sai tiha ona? Ida, seidauk, ida fulan agora ne'e. Ya. Ka fulan labele ida sai tiha ona. Prepara hela atu sai fali fulan oin fali agora, sei iha ka lae? Iya. Sei iha. Ida mak hanesan Noi nia uma iha ne'ebé. Oh, Noi nia uma ne'ebé, oke. Oh, uma ne'ebé problema tes bahas. Ne'e sambungan husi Feto Úniku ne'e lae? Ne'e nia álbum. Álbum fali? Álbum. Álbum ketak fali tan? Ne'e nia genre hanesan múzika ne'e? Ne'e R&B. Ne'e R&B, entaun. R&B hotu. Ya, álbum primeiru ha'u post ne'e, múzika primeiru Keta ne'e. Keta. Ya, Keta. Oke. Terus Keta tiha, depois tuirmai Noi nia uma ne'ebé, depois Husi Eskola, maksudnya hanesan atu lagu Husi Eskola tanba sá. Hanesan ita uluk, hanesan uluk ita eskola ita gosta ema ida sá laran iha. Ha'u halo, ha'u foti fali nia konsep ne'e model sá. Demais. Depois, nia kontinua tan sá, iha eskola kan ita bisa, ita halo, ita model sá uluk ita book feto, sá book feto ne'e. Fono male, unu mano biasa, suas fana. Oh, nia ha'u foti fali, lirik ne'e. Ha'u foti fali buat ne'e, ha'u foti fali bom digas ne'e. Oke. Mas iha eskola, iha sala ruma pasti ita gosta ema ida, rua. Sempre ida, ya. Ah, nia tutur uluk, ida Husi Eskola, Noi nia uma ne'ebé, poster mak Keta ne'e. Oke, maibé atu sai uluk ida ne'ebé? Noi nia uma ne'ebé? Noi nia uma lah, tama Noi nia uma, Noi nia uma. Noi nia uma ne'ebé? Ya. Oke, ne'e mais ou menos, bele fó tan bocoran, sai iha sá fulan? Loos iha tanggal 14 Februari, loron domin ne'e. Oke. Atu fó sai sukian sá fai langsung iha parte video nian. Ami ladún prepara másimu ida tanba sá. Ne'e mak sá kansela tiha semana oin, semana rua tan ne'e. Semana rua tan múzika Noi nia uma ne'ebé sei sai. Oke. Ya, keta haluha nonton ne'e primeiru. I keta haluha mós subscribe. Jange, Jange, ya. Jange, Jange to? Ya, sin. Jange official. Channel to, mana channel? Ah, ya. Manu nian, manu nian? Haso. Haso, Haso loos ema Jepang, eh, ema Timor. Timor Suai, ya? Suai Fatumea. Suai Fatumea. Ah, ne'e, ya. Ya. Tama tama cewek aja. Ami hein took, ami hein took, hanesan imi komentáriu imi hakarak kala, ami kanta ho mana Jera. Ai, demais, ema konvida ha'u, fora. Masih tertak sih komentáriu. Oke. Se imi hakarak. Imi sim, imi hakarak kala. Ami hetan esperiénsia, mana aprende fali ami tan, mana sei uluk to, ne'e kan sá, bele aprende pas sira. Ami uluk mós, ami kala viral ho imi. Loos, ne'e. To'o, ne'e keta naruk. Loos, loos. Oke, loos, mak ne'e to'o ne'e ita-nia dada lia ba ohin loron. Ya. Atu husu tan buat barak, só ke durasi mak naruk liu. Ya, sin, tempu. Jujur loos. So, guys, mak ne'e to'o ita-nia dada lia ba ohin loron nian, keta haluha like, comment, subscribe. Adeus.